讨着两钿嘛，东家，带你一道去吃小馄饨去啊。 吃脱小馄饨。来，来听听来看，来，鼻子里出来个。 娘娘太太，老板小姐，讨光一个发财铜钿啊！ 比唱开篇好听啊！啊，哎呦，好听啊，好听啊！ 东家，你覅看看咱搿种告化子哦，有音乐性的呀。 音乐性。 嘿嘿，你听呀，讨光一个发财铜钿啊！说明来多多多多了说多。 哎呦喂，哦，搿个就是告化子啊，搿个就是告化子呀。告化子，告化子。 东家，你覅看轻讨饭，讨饭还有流派了，这个。 讨饭还有流派？ 叫八仙过海，各显神通。 我讲勿会呀，我讲勿会呀。 那勿会呢，我要拿真正的嘞。搿些辰光拿开典当，一日天，别人家讨饭来几化的，那看嘛看位置哇，是了。 我小辰光辣苏州，那来听干嘛苏州？搿苏州个讨饭是五花八门，有个告化子嘛，单档，有种拼双档告化子，有迭个告化子嘛，头浪向套只麻袋，那么拿个绳头，那么前头个告化子嘛拿个绳头，到店里向嘛喊声，黄牛到，生意好，抢黄山，坐八脚，黄牛哪哼叫，那么有迭个告化子，嘛，讨个铜钿没要的，要杀黄牛下转勿来讨，讨光个发财铜钿啊，搿种为啥呢？最难讨饭啥？跳乌龟上街头。侬好本多看看看呐。哎，我小辰光看个呀，一跳上来嘛，家具，那么第一个想起家具，啥个来个？那么就来了。乌龟上街头个生意难做头，制作人不该来头，个胡椒眼睛骨溜溜，个兰花夹嘴头，个爬前勿爬后，大乌龟吃了个四川峨眉山，小乌龟应该铜钿赔两赔，大乌龟哪哼叫？嘎嘎，小乌龟哪哼叫？叽叽，大小乌龟一道叫嘛，嘎叽叽叽叽叽嘎。喏，搿个布王勿随着有没得府上里行个，第四课就搿能学得来了。那个谁看见搿个脑不出，明明做勿出呀？ 哎呀，东家， 搿大老板做什么是做勿出呀？ 搿哪叫做勿出呢？吃饭的，你们谁也做得出个。哦，侬当真我问他搿只个？哦，看我活络。拨人家有种勿看我年纪轻轻嘛，也勿肯拨让我个呀。搿么喏，就要动脑筋，想办法。 所以只要吃饭嘛，就要动脑筋。哎。你想啥办法呢？ 那么有种不嘛，我就扮个跷脚，走起路来一跷一拐，一跷一拐，拨人家讲我哦，作孽，坏手坏脚，就勿提铜钿拨我。那么有种不扮这个跷脚嘞，为讨勿着嘞。 搿哪呢？ 那么我后来就想出来，扮个瞎子。 瞎子也扮啊？哎，扮当扮扮看呢？ 便当呀。喏，眼睛望仔上头一翻嘛。 多谢你，多谢。哎，对。 扮这个瞎子嘞，有种不会讨勿着个了呀。 那讨勿着哪哼呢？ 那么我实在没办法嘛，接触着。是的，像这个海该好的呀。抬头望不见青天面，低头看不见路高低，好叫好修天堂路，坏叫坏修地狱门。开开金龙手，年纪活到99，一钿不落虚空地，搿穷靠富来，富靠子个天。老爷太太、奶奶小姐、阿哥兄弟、爷叔伯伯、阿姨婶婶、娘舅舅妈、太公太婆、公子少爷，哎呀，我是苦难娘，多救救穷人，胜比南海烧香，七八菩萨来呀。 唱绍兴戏的。 哎，越剧当中的尹派嘛，就来一搭化出去。 啥人讲的？啥人讲的呀？ 那告化子里向嘛，专门有人改革，那个徽州人呀，那徽州人，化出来个调头嘛，就变徽调喂，啊，对。 搿徽调就是黄梅戏咯。 哎，是喂。 搿黄梅戏嘛，就是中国人欢喜，外国人欢喜的。 是个，是个， 搿么侬也会唱的啊？ 哦，我是三位手手呀。 侬唱唱看，侬唱唱看，我不灵呀，侬唱唱看，我不灵呀。唱唱看呀。 要么试试看。 啊，试试看呀。 树上的鸟儿成双对。绿 水青山带笑颜。哪是白相个大姑娘的。 东家，侬实梗讨么哪讨得着呢？ 侬都覅看俺家勿起。 哎哟，侬告化子么总归看侬勿起呀。 那说明俺家告化子有身价的。 哦哟，告化子还要身价了， 那是。侬喊，侬鼻子里出来个，侬鼻子里出来个，喊喊看。 搿么实梗啊，我来喊脱两声。讨着两钿嘛，东家。带侬一道去吃小馄饨去啊。 吃脱小馄饨。来，来，听听，来看，来，鼻子里出来个。 娘娘太太，老板小姐，讨光一个发财铜钿啊！ 比唱开篇好听啊！啊，哎哟，好听啊，好听啊！ 东家，侬覅看看咱家种告化子哦，有音乐性的呀。侬听呀，讨光一个发财铜钿啊，嗦咪来哆哆哆哆啦嗦哆。 哎呦喂，哦，搿个就是吃干货啊。 年纪轻轻嘛，也勿肯拨浪我个呀。搿么呢，就要动脑筋，想办法。 所以既要吃饭嘛，就要动脑筋。侬想啥办法呢？ 那么有种办法嘛，我就摆个跷脚，走起路来，一吃一刮，一吃一刮，拨人家看我，哦，作孽，坏手坏脚，就拨点铜钿拨我。那么有种办法摆这个跷脚了，还讨勿着嘞。 不然呢？ 那么我后来就想出来，摆个瞎子。 瞎子也对吧？侬倒摆摆看呢。 便当呀。喏，眼睛望仔上头一翻嘛， 多谢，多谢。 摆这个瞎子嘞，有种办法讨勿着个了 呀。侬讨勿着哪能呢？ 那么我实在没办法嘛，急出哉。手里向这个还干活的呀。抬头望勿见青天明，低头看勿见路高低。 搿个就是干货的呀。吃干货，吃干货。 东家，侬覅看轻讨饭。讨饭还有流派了，这个。 讨饭还有流派？ 叫八仙过海，各显神通。 我讲勿会呀，我讲勿会呀。哪勿会呢？哦哟，侬真正的嘞。搿歇辰光侬开典当，一日天拨人家讨饭来几化的，侬看嘛看为止哇，是了。 我小辰光辣苏州，那来听干嘛苏州？搿苏州个讨饭是五花八门，有个干货子么单档，有种拼双档干货子，有迭个干货子嘛，头浪向套只马车袋，那么拿个绳头，那么前头个干货子嘛拿个绳头，到店里向么喊声：黄牛到，生意好，抢黄鳝，坐不急，黄牛哪哼急？那么有迭个干货子，讨个铜钿没要的，要杀黄牛下转勿来讨，讨光个发财铜钿啊，搿总还好了。再难讨饭上，跳乌龟上街头。侬好不多看看看喏。我小辰光看个呀，一跳上来嘛，家居，那么天高想起家居，啥个来呢？那么就来了。乌龟上街头个生意难做头，自做人不该来头，个胡椒眼睛骨溜溜，个兰花夹嘴头，个爬地不爬后，大乌龟吃了个四川峨眉山，小乌龟应该同你赔两赔，大乌龟哪哼叫？嘎嘎，小乌龟哪哼叫？叽叽，大小乌龟一道叫嘛，嘎叽叽叽叽叽嘎。喏，搿个布王勿随着有没得武大里行个，第四课就是搿能学得来个。那个谁看见那个老婆吃米米做勿出呀？ 哎呀，东家， 搿大老板做什么是做勿出呀？ 搿哪叫做勿出呢？吃饱肚皮嘛，侪要做得出个。哦，侬当真我问讨得着个？哦，看我活络，拨人家有做勿看我女。东家，今朝侪要快，谁都在为等待就医，阿搭侬去看了。 稍微要上来就医了，搿搭来去看， 去看呀。 到好好去，好好叫去磨脱一顿。 没好去磨脱两三个。 是舒服来弄一弄。请请这个俺家啊弄一弄。没好，叫他去搞一搞。师姐啊，到有没有个一头路来？ 有一头路得了喂。 海海特两三吧，阿有啥泡泡点点心的。 是个是个。 来，来来来海。 你是。呀，那是， 说的那是呀，那是那是。 我是海么错个呀，那是东家，我是佣人，我是奴才，我是海变得奴气去呀。 就奴气去，那么俺搿还算勿是调个？ 你别客气， 俺搿是野路子啊， 很不客气哦。 勿是调个呀。 人家人家，啊是啦。 娘娘太太，讨光个发财铜钿。侬搿坐错的，俺搿开个典当做个大老板个，侬搿吃错的，俺搿表哥打。 东家，今朝侪要快，谁都在为等待就医，阿搭侬去看了。 稍微要上来就医了，搿搭来去看， 去看呀。 到好好去，好好叫去磨脱一顿。 没好去磨脱两三个。 是舒服来弄一弄。请请这个俺家啊弄一弄。 你看。 叫他去搞一搞。 哎。 师姐啊，哎，到有没有个一头路来？ 有一头路得了喂。 海海特两三吧，阿有啥泡泡点点心的。 哎，是个是个。 哎，来来来海。 你是海。呀，你是海。 说的说的，你是海呀，你是你是。 我是海么错个呀，那是东家，我是佣人，我是奴才，我是海变得奴欺主呀。 就奴欺主。那么俺搿还算勿是讨个？ 你别客气。 俺搿是野路子啊。 不客气哦。 勿是讨个呀。 来来来。 是啦。娘娘太太，讨光个发财铜钿，侬搿坐错的，俺搿开个典当个大老板个，侬搿吃错的，俺搿表哥当时白相个大姑娘。东家，哎，你覅看轻讨饭。哎。讨饭还有流派了，这个啊。 讨饭还有流派？ 哎，叫八仙过海，各显神通。 俺家勿会呀，俺家勿会呀。 那勿会呢，我有那真正的嘞。搿些辰光来开典当，一日天，别人家讨饭来几化的，那看嘛看会仔哇，是了。 我小辰光辣苏州，那来听干嘛苏州？搿苏州个讨饭是五花八门，有个告化子嘛，单档，有种拼双档告化子，有这个告化子嘛，头浪向套只麻袋，那么拿个绳头，那么前头个告化子嘛拿个绳头，到店里向嘛喊声：“黄牛到，生意好，抢黄山，坐不急，黄牛哪哈叫？”那么有这个告化子，讨个铜钿没压力啊，要杀黄牛下转勿来讨，讨光个勿来铜钿啊，搿种为啥呢？再难讨饭，跳乌龟上高头。侬好不多看看看喏。哎，我小辰光看个呀，一跳上来嘛，家居，那么天高想起家居，啥个来呢？那么就来了。乌龟上高头个生意难做头，自做人不该来头，个胡椒眼睛骨溜溜个兰花夹嘴头，个爬地不爬后，大乌龟吃了个四川峨眉山，小乌龟应该同你赔两赔，大乌龟哪哈叫？嘎嘎，小乌龟哪哈叫？叽叽，大小乌龟一道叫嘛，嘎叽叽叽叽叽嘎。喏，搿个布王勿随着有没得武大里行个，第四课勿就是搿能学得来个？俺个谁看见那个老婆吃米米做不出呀？ 哎呀，东家， 搿大老板总么是做不出呀？ 搿哪叫做不出呢？吃饱肚皮嘛，谁也做得出个。哦，那当真我问讨得着个，啊，看我活络，拨人家有主播看我年纪轻轻嘛，也勿肯拨让我个呀。搿么呢，就要动脑筋，想办法。 所以要吃饭嘛，就要动脑筋。哎，你想啥办法呢？ 那么有主播嘛，我就要摆个跷脚，走起路来一跷一拐，一跷一拐，拨人家看我哦，作孽，坏手坏脚，就勿得铜钿拨我。那么有主播摆这个跷脚了，为讨勿着了。 不然呢？ 那么我后来就想出来，摆个瞎子。 瞎子也摆啊？ 哎。 你倒摆摆看呢？ 便当呀，喏，眼睛望仔上头一翻嘛。 多谢你，多谢。哎。 摆这个瞎子嘞，有主播会讨勿着个哩哦。 那讨勿着哪哼呢？ 那么我实在没办法嘛，急出哉。哎，急出哉。是像这个海告化子呀，抬头望勿见青天面，低头看勿见路高低，哈脚哈水天堂。哎，东家，你这样讨么哪讨得着呢。 你都不要看俺家不起。 哎呦，你告化子怎么总会看那个？ 那说明俺家告化子有身价的。 哦哟，告化子为也身价了，那是。 你脖子里出来个，你脖子里出来个。 那么这个啊，我来喊他两声。讨着两钿嘛，东家。带你一道去吃小馄饨去啊。 吃脱小馄饨。哎，来，听听那个，来，脖子里出来个。 娘娘太太，老板小姐，讨光一个发财铜钿啊。 比唱K片好听啊！啊，哎呦，好听啊，好听啊！ 东家，哎，你先看看咱家种告化子哦，有音乐性呀。 音乐性。哎，你听呀，讨光一个发财铜钿好，说明来哆哆哆哆来嗦哆。 哎呦喂，哦，搿个就是吃干货啊，搿个就是干货的呀。吃干货，吃